Сайн байна, хүндэтэ харагшад! «Россия 1» телеканалай агаарай долгиндо Буряад ороной һонинууд. Студи соо Эрдэни Раднаев. Республика дотор энэ үдэрнүүдтэ болоһон зарим үйлэ хэрэгүүдтэй танилсуулхамнай. Мүнөөдэр манай дамжуулгада. Арадай Хуралай ээлжээтэ сесси болобо. Арадай һунгамалнууд 45 асуудалнуудай ямартань гол анхаралаа хандуулааб, манай хөөрөөн. Монгол орондо үйлэдбэри гээшэ хүгжэнги бэшэшье һаа, ондоо һалбаринуудаар ажал урагшатайгаар ябуулагдана. Аяншалгын һалбари тухай. Буряадай арадай поэт, фронтовик Чимит-Рыгзен Намжиловай түрэһөөр 85 жэлэй ойдо зорюулагдаһан үдэшэ үнгэргэгдэбэ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Мүнөөдэр эхилһэн Арадай Хуралай ээлжээтэ сесси дээрэ зүбшэн хэлсэгдэхээр 45 асуудал табигдаа. 2010 оной туршада республикын правительствын хэһэн ажалайнь дүнгүүдээр Буряадай президент депутадуудай урда тоосоһон байна. Президентын хэлэһээр, үнгэрэгшэ жэлдэ социально-экономическа хүгжэлтын талаар яһала һайн дүнгүүд туйлагдаа. Депутадууд 300 куб модон тухай президентдэ асуудал табяа. Энэ программа дүүрэн бэелүүлэгдэнэгүй. Юрын зон гүрэнһөө модо абаха эрхэдэ арай гэжэ хүртөөд, тэрэнээ отолжо, зөөри болгохонь хүшэрхэн байна. Ой модоной ажахынууд модо заажа үгэхэдөө ошожо хүрэхэнь гайтай хадын оройгоор заана. Тэрэниие техникэгүй зон яажа отолхо, гаргахаб даа. Депутадууд энэ асуудалые үшөө һайнаар зүбшэхэ хэрэгтэй гээд правительствода хэлээ. Үшөө нэгэ шухала асуудал гэхэдэ, үншэн хэнзэ үхибүүдые гэр байраар хангалга. Федеральна һанһаа мүнгэн ерэнхэй, тэдээгээр байра барижа, ашаглалгада тушаахын тула 2-3 жэл хэрэгтэй ха юм даа. 125 миллион федеральна, 82 миллион республикын һанһаа үгтэнэ. Ээлжээндэ 1600 гаран үхибүүд байна. Депутадуудай хэлэһээр, һүүлэй 2 жэлэй туршада министерствонууд үгтэһэн мүнгые юумэн болгожо шадаагүй һэн. Мүнөө тэдэнэй ажал бараг ябажа байна. Республикын мүнгэн хэрэглэгдэнэ, харин федеральна мүнгэн тиимэрхүү байна. Жэшээлхэдэ, Улаан-Үдэ — Хурамхаан гэһэн харгын, Баргажанай адагта гүүр барилгада хөөрөөн болоно. Һүүлшынхинь түсэблэгдэһэн саарһа дансануудынь хубилагдаа. Юуб гэхэдэ, саг соогоо геологическа шэнжэлхы ажалнууд хэгдээгүй. Мүнөө баригдажа байһан газартань хоёр дабхар ехэ нүхэн байгаа. Газар руу бахана сохижол байхадань, тэрэнь доошоо орожол байна. Мүнгэнэй энэ жэл хэр зэргээр хэрэглэгдэһые жэлэй һүүл багта харахабди гээд арадай һунгамалнууд хэлэнэ һэн. Хяагта нютагта мүнөө үедэ таарамжатай һургуули баригдаба. Һуралсалай тус гуламта Буряад ороной Россиин бүридэлдэ ороһоор 350 жэлэй ойдо зорюулагдаһан программын ашаар бодхоогдоо юм. Хяагтаһаа манай корреспондент Светлана Жигжитова утаһаар хөөрэнэ. Буряад Республикын Россиин гүрэнэй бүридэлдэ ороһоор 350 жэлэй ойдо зорюулагдажа, мүнөө үедэ хаа хаанагүй үйлэ байшангууд баригдажа, дүүргэгдээд, ашаглалгада тушаагдажа байнхай. Бидэ Хяагта хото дээрэ баригдаһан хоёрдохи шэнэ һургуули орожо хараабди. Хэлэхэдэ, мүнөө үе сагай бүхы эрилтэдэ тааруугаар зохёогдонхой. Һурагшадай, багшанарай хэшээлдэ хэрэглэхэ оньһон түхеэрэлгэнүүд, шэнэ мебель классуудые шэмэглэнэ. 700 гаран һууритай гурбан дабхар шэнэ һургуули июниин 24-дэ нээгдэхэ юм. Буряадай президент Вячеслав Наговицын энэ хэмжээ ябуулгын баярай ёһолодо ерэжэ хабаадаха байна. Ямаршье гэм зэмэгүй хүниие ажалһаань сүлөөлхэ, ариг сэбэрые сахихагүй байдал, нарайлха эхэнэрнүүдые доромжолхо ушарнууд хотын нарайлалгын хоёрдохи байшанда яаха аргагүй олон гэжэ харагшаднай зарга барина. Манай дамжуулгын хэһэн шалгалтын дүн та олоной анхаралда. Ниссо Салихова улаан нарай басагатай. Улаан-Үдын нарайлалгын хоёрдохи байшанда хүнгэрөө һэм гэжэ залуу эжы хөөрэнэ. У человека, если постель грязная, они сидят, они даже не смотрят за людьми. Досоомни үбдэхэдэнь эмшэндэ хандахадамни ехэ хэрэгсээнгүй янзатай байгаа. Уйдхартай л байгаа һэн. Манай мэргэжэлтэд нарайлагша эхэнэрнүүдтэ хажараар хандаха ёһогүй гээд нарайлалгын байшангай хүтэлбэрилэгшэ найдуулна. Не знаю, у неё грубое отношение было. Би л юрэдөө манай эмшэдэй эхэнэрнүүдые хараажа байһыень һананагүйб. Үбшэн, элүүр хүнүүдые илгаагүй нэгэ машинаар зөөнэд гээд эндэ хүдэлдэг жолоошон гүбэд гэбэ. Я вот перевожу новорождённых детей. Би улаан нарай үхибүүдые зөөдэгби. Нэгэтэ уушханай ханяадаар үбдэһэн эхэнэрнүүдые абаашаба гээшэб. Тиигээд машинаяа сэбэрлээ болохо юм гү гээд завхоздо хандахадамни, энээнииемни огто урагша абаагүй. Бидэ болбол ариг сэбэр байдал ходоодоо сахидаг зомди гээд Улаан-Үдын нарайлалгын хоёрдохи байшангай хүтэлбэрилэгшэд өөрынхеэрөө л байна. Если диагноз установлен туберкулёз, например, да, у женщины, это бывает крайне редко. Туберкулёзоор үбдэһэн һамгадые шэрэһэн машина тэрэ дороо сэбэрлэгдэдэг, арюудхагдадаг. Тусхай захиралташье бии. Жолоошон өөрөө машинынгаа түлөө хэнһээшье ехэ харюусалгатай. Бурханһаа талаантай акушернууд мүнөөнэй сагта хургаа даража тоолохоор үсөөн болошонхой. Гэхэ зуура нэрэ хүндэтэй иимэ мэргэжэлтэдэй нэгэн ажалгүй үлэшэн алдаба. Не было ни фактических обстоятельств, ни правовых оснований для увольнения Татьяны Николаевны. Приказ был издан незаконно. Намда хандаһан эмшэнэй талаһаа ямаршье гэмэ зэмэ баримталагданагүй. Тиимэһээ тэрэ ажалдаа дахин гараха эрхэтэй болоо. Буян нүгэл, үйлын үри гэжэ байдаг. Хамаг зоболондо эмшэниие зэмэлһэнэй үлүү. Гэбэ яабашье элүүржүүлгын эмхидэ, тэрэ тоодо нарайлалгын байшангай журамтай байхын тула шүүмжэлһэн удхатай иимэ хөөрөөнүүд хэрэгтэй ха. Баяр Жигмитов, Болот Бадмаев, Виктор Еланцев, Буряад ороной һонинууд. «Молоко Бурятии» гэһэн компани шэнэ оньһон техникэ худалдан абана. Тиигэжэ продукциингаа шанар һайн болгоно, үнэ сэнгыень доошолуулна. Энэ үдэрнүүдтэ тус бүлгэм һүеэ багсалжа юулэхэ шэнэ амһартатай болобо. Хараад үзэхэдэ, шэнэ амһарта хүнгэн, досоонь ямар шанартай һүнэй байһаниинь эли. 10 сүүдхын туршада һүн гашалангүй байха аргатай, харин эгээн шухалань гэхэдэ, оройдоол 76 мүнгэтэй. Энэ амһарта 40 процент мелһээ бүридэнэ. Тэрэ Швециин шэнэ инновационно хэрэгсэл мүн. Иимэ амһартын шэгнүүрынь оройдоо 16 грамм. Досоо талаһаань фольга, комбинированный картон үгы. Продуктада ондоо үнэр танар оруулдаггүй. Заводто ямар һүн хэгдээб, тэрэл продукт ажаһуугшадта хүрэхэ зэргэтэй. Шэнэ түхэлэй техникэ «Молоко Бурятии» гэһэн компани банкһаа 9 миллион урьһаламжа абажа, нютагаа асараа. Энэ хэрэгтэнь республикын хүдөө ажахын болон эдеэ хоолой министерство туһалаа. 3 жэлэй туршада һайн ажаллаа һаань, урьһаламжаяа бусааха аргатайбди гээд тус бүлгэмэйхид хэлэнэ һэн. Энэ станок нэгэ хүн ябуулжа, 1 часай туршада 3000 литр һү багсалха аргатай. Тиигэжэ һүнэй үнэ сэн бага зэргэ доошолхоор хараалагдана. Потому что пластиковая упаковка, которую мы раньше разливали, она стоит... Урид хэдэг байһан пластик 7 түхэригтэ, хаадаг хабхагынь солхооб хахад һэн. Тиигэжэ ганса амһарта 9 түхэригтэ болодог байгаа. Мүнөө шэнэ техникэтэй болоходоо, амһартамнай 76 мүнгэтэй болжо үгэнэ. Тиимэ мүнгэндэнь һүн үнэгүй болохо. «Молоко Бурятии» бүлгэм оньһон техникэтэеэ республикадаа түрүү, Зүүн Сибирьтэ эгээн түрүүшын компани болобо. Иимэ амһартатай һүн худалдаанай дэлгүүрнүүдтэ табигдажа эхилээ. Монгол орондо хари гүрэнүүдһээ мүнгэн ехээр һомологдоно. Үйлэдбэри гээшэ хүгжэнги бэшэшье һаа, ондоо һалбаринуудаар ажал урагшатайгаар ябуулагдана. Жэшээнь, аяншалагшадай тоо жэл ерэхэ тума олошорно. Хөөрөөем Баярма Раднаева үргэлжэлүүлнэ. Монголдо аяншалгын һалбари тон эршэтэйгээр хүгжэнэ. Һаяхана Хэнтэй аймагта Монголой гайхамшагта хатадта зорюулагдаһан үргөө баригдаба. Түүхэеэ хүндэлжэ, эхэнэрнүүдэй юртэмсые өөдэнь үргэхэдөө, монголшууд саашадаа һайн байха гэжэ хэлсэнэ. Энээнһээ гадна Монгол орондо үшөө нэгэ туристическэ зүйл бии болобо ха юм. Улаан-Баатарай Гандан дасанда һүзэгшэдшье, аяншалагшадшье олоороо субана. Шубуудай олон гээшэ, тэдэнэрые орооһоор хүндэлбэл, буянда хүртэхэш гэдэг. Залуушуул иигэжэ бурхантай, һүзэгтэй ябабал, ажамидаралаа зүбөөр зохёохо. Харин Чимэг эжын сэдьхэлые олон юумэн зобооно. Нээрээ Монгол газар орноо харахад аймаар болжээ бас. Ёстой хэцүү, хөөрхий. Эртээд нэг хөгшин уйлаад ярьж байна лээ, уйлалгүй яах вэ дээ. Одоо өөрийнх нь өвөлжиж байсан газар энэ тэрийг авчихсан гэнэ, тэгээд дэлбэлээд хаячихсан гэж байна. Одоо говьд ч одоо дархан цаазтай амьтад гээд л зөндөө амьтад байдаг байсан. Тэд нар нь ч байхгүй, дайжаад явчихсан л гэж ярих юм, би бол ямар говь нутгийг мэдэх биш дээ. Минии нютаг эндэһээ холо бэшэ, Налайха гэжэ нэрэтэй. Шулуун нүүрһэ малтаабди гэжэ газараа ехээр һэндэнэ. Бүхы модо шулуу урбуулаад лэ ябашаха юм. Малайшье бэлшэхэ газар гэжэ үгы болжо байна. Саашадаа яажа үри үхибүүднай ямар газар дээрэ яажа ажамидарха юм? Чимэг эжы бага наһаяа һанан, зүлгэ ногоон соогуур хүльбэрдэг байһан, сэбэр горхон соо шунгадаг үеэ дурдан һууна. Тэрэ саг тэхэрюулхэгүйш. Орон дэлхэймнай бү хосорог гэжэ үдэр бүхэндэ бурхандаа мүргэнэ. Түүхэеэ мэдэхэгүй хүниие тэмээн дээрэһээ гал эдихэ гэжэ урданай үгэ бии. Монгол орон Чингис хаанай үлгы нютаг. 15 наһатайдаа Тэмүүжэн хүбүүн эгээл эндэ ташуур олоһон байгаа. Агуу ехэ хаан болохо гэһэн һайн тэмдэг ха юм. 40 метр үндэр хүшөө бодхогдожо, Чингис хаанай нангин шарай һэргээгдэбэ. Мемориал хаража, танилсажа, ехэ олон хүнэй ехэ шадалтайгаар, оролдолтойгоор, ехэ ухаатайгаар хэһэн энэ Чингис хаанай дүрэ хараа үзэгдэбэ гээшэ. Мүн лэ энэ ургажа байһан, да, манай гансашье монгол угсаатан бэшэ, бүгэдэ ороод ерэһэн зонуудай, хотонуудай танилсажа, мэдэлсэжэ, харалсажа, хаража, һонирхожо, бага бага түүхыемнай мэдэжэ, өөһэдөөшье мүн тэрээндэ һуража байһамнай ехэ зохид. Манай нютагаархидые аргатай лэ һаа даа, иишээ ерэжэ хаража үзөөд... Ехэ зохид байна, сэдьхэлдэ ехэ зохид. Монгол орон залуу гүрэн гэдэг. Юундэб гэхэдэ, залуушуулай тоо олон. Илангаяа 80-яад ондо түрэһэн хүнүүд. Энэ бүлэг оюутад һүүлшынгээ шалгалта баряад, амаралтада гарахынгаа урда тээ эндэ ерэжэ, Чингис хаанай эрэлхэг зоригые, һанаа сэдьхэлые шэнгээн абана. Баярма Раднаева, Доржо Чойдопов, «Буряад ороной һонинууд». Буряадай арадай поэт, фронтовик, оршуулагша, уласхоорондын зиндаагай сэтгүүлшэ, буряад, монгол болон ород хэлэнүүд дээрэ хэблэгдэһэн 20 гаран номой автор — энэ хадаа Чимит-Рэгзэн Намжилов болоно. Тэрэнэй түрэһөөр 85 жэлэй ойдо зорюулагдажа, Үндэһэтэнэй номой сан соо уран зохёолой үдэшэ үнгэргэгдэбэ. Урин дулаахан оршон байдалда Чимит-Рэгзэн Намжиловай зохёохы ажалые хүндэлэгшэд тэрэнэй зохёолнууд тушаа, мүн хүн шанар тухай дурсаһан байна. Чимит-Рэгзэн Намжилов фронтһоо бусаад, «Буряад үнэн» сониндо, «Байгал» журналда, тиихэдэ Монгол орондо ТАСС-ай газарай даагшаар хүдэлһэн байна. Гол шухалань гэхэдэ, поэт уран шүлэгэй 20 гаран согсолбориин автор юм. Бэлшээри бэлшээреэрээ, нютаг нютагаараа буряад, монгол угсаатан таһарангүй нэгэ ухаан сэдьхэлээрээ нэгэн зон, анхан сагһаа нэгэн хэлэтэй байһан зон гээшэбди гэжэ. Иимэ тиимэ, тиигээд лэ бүхы шүлэгүүд соонь, творчество соонь тиигээд гарадаг. Тиихэдэ Монголой уран зохёолшодой олон зохёолнуудые оршуулһан гээшэ даа. Тиихэдэ «Алтан Соёмбо». «Алтан Соёмбо». Тиихэдэ Ази түбиин Хо Ши Минэй, Мао Цзэдунай шүлэгүүд соогуур, тэрэ сагууд соогуур лэ һайн шүлэг һаань, иимэ тиимэ саг гэнгүй, тэрэ шүлэгыень зонтой танилсуулха гэжэ тиимэ зоригтой, зүрхэтэйгөөр оршуулаад лэ, иигээд лэ толилуулаад лэ, иигээд ябадаг хүн байгаа. Тэрэшэлэн Чимит-Рэгзэн Намжилов олон дуутай юм. «Хаанахинай лаб», «Намар» гэхэ мэтэ дуунуудынь үнинэй арадай болонхой, мүнөөшье болотор зэдэлжэ байдаг гээшэ. Гадна үхибүүдтэ зорюулагдаһан олохон зохёолнуудые бэшээ. Үшөө нэгэ тала гэбэл, Чимит-Рэгзэн Намжилов бэрхэ оршуулагша юм. Һүүлшын тон ехэ ажалынь хадаа «Монголой нюуса тобшые» буряадшалга болоно. Таанартаа үшөө ехэ мэндэ хүргэнэб, дохиноб. Энэ нүхэрэймни юундэ ерэһэндэтнай, бултандатнай. Тэ, баярлаа. Баяртай даа. Чимит-Рэгзэн Намжиловай түрэлөө урилһан хойно наһанайнь нүхэр Ханда Балдановна поэдэй зохёохы ажалые үргэдхэн дэлгэрүүлхэ, олондо мэдээжэ болгохо талаар ехэ хүдэлмэри ябуулаа. Гэхэ зуура Ханда Балдановна энэшье үдэшые эмхидхэлгэдэ ехэ эдэбхи үүсхэл гаргаа гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Баяр Дамбаринчинов, Амар Жанчабын, «Буряад ороной һонинууд». Ивалгын дасанай дэргэдэ Буддын шажанай дээдэ һургуулиин байшан соо Бандида хамба лама Даша-Доржо Этигэловтэ зорюулагдаһан уласхоорондын гурбадахи конференци июниин 25-26-да үнгэргэгдэхэнь. Энэ конференциин урда үдэр Хориин аймагай Анаа дасанда 108 субаргын арамнай болохо. Юуб гэхэдэ, Анаа дасанда Этигэлэй хамба Буддын шажанай гүн ухаае 23 жэлэй туршада шудалһан юм. Этигэлэй хамбын гайхамшагта бэлиг шэнэ эрдэмэй бии бололгодо ямар нүлөө үзүүлнэб гэһэн асуудал конференциин гол темэнь байха. Хуралдаанда лама санаартан, Россиин болон хари гүрэнүүдэй эрдэмтэд болон энэ хэрэгээр һонирхогшод хабаадалсаха юм. Россиин Федерациин габьяата уран зураашан Юрий Мандаганов Улаан-Үдэ хотын ажаһуугшадай урманда тусхай үзэсхэлэн нээбэ. Цивилевэй гудамжын 9-дэхи байшанда оршодог «Татьяна» галерейдэ бүтээлнүүдынь харуулагдана. Юрий Мандаганов шулуунай шэдиие хэнһээшье һайнаар мэдэхэ. Дээрэ үедэ Москвада монументалистын мэргэжэл шудалһан хүн гээшэ. Мүнөөнэй сагта шулуугаар зураг зохёожо, хотын хана хаяа шэмэглэхэ, гоёохо талаар ажал үгы. Юрий Яндонович энээндэ голхоржо, гараа хабсараад һуухын орондо, флорентийскэ мозаикада мэргэжээд, гэрэйнгээ ханада үлгэхэ ехэ зохидхон, нюдэндэ дулаан бүтээлнүүдые зохёоно. Эгээл иимэ 15 уран бүтээл Улаан-Үдын Цивилевэй гудамжын 9-дэхи байшанда оршодог «Татьяна» галерейдэ орожо ерэһэн зоной үзэмжэдэ зохидоор дэлгээтэй. Баяр Жигмитов, Болот Бадмаев, «Буряад ороной һонинууд». Сүлөөтэ барилдаагаар Европын түрүү һуури эзэлхын түлөө мүрысөөндэ Буряадай тамиршан, Эдиршүүлэй олимпиин чемпион Алдар Бальжинимаев Россиин суглуулдамал командын бүрилдэ орожо, алтан медальда хүртөө. Энэнь тус чемпионатта Россиин командада нэгэ алтан медаль болоо. Алдар финалда Молдовын бүхые диилэжэ шадаа гээд тэмдэглэлтэй. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Эдэ болон бусад һонинуудтай Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сайт дээрэ тодорхойгоор танилсаха аргатайт. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртайнууд.